Oga, which one you be? I wan know which one you be. Are you thief or chief or thief or thief thief? Which one? Because we have chief, we have honorable chief, we have thief, we have chief, we have, which one you be? Because there are some thief, they are chief. Then we have some honorable chief. That honorable chief. Honorable chief. Onye ukoro. No ori pano. Are were ho. No ori pano. Are kokabo ho. No ori pano. Are gine wi weru. Ukoro na. But you know that chief, chief, that one, eh? You no know anything. Epa na ro zet sovu. Ora zet ora tu be zoro na bobi no tete. Keme join ku isoko na, ejade na tu be zi soko na no tete, ze mama bidi ya. Shona de zi soko na no ha. Kema Awojo, they are very good in that o. Are zeta nai. Uzo azori na de de bobi azek beto na no freno. Eh, na yo chief, chief, chief. O wa de bobi no be yan ze wo na they have steal it. O wa na de na it be your toto na de de. Amu vueno. Era se sikapa na ara zegwa. Bike bebe bobi na ara faze na ara ke wa ara ke ya na ara ka wo nobody ri tu ke ana. A thief ri obu no vem. Those are thief, not chief. I chief ya isa wo che na. Those are called chief. Eh, na be nyaze ibi ama bobi ye be wa na fo zan. Abe un di wa bobi na be nwe. Iba na ro zet, iba na ro te to te are wo te are ro fe. E ba re nwe, are nwe nwe. Awe are de we si ve pa tu te jo we. Wo ra na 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 ri to da. Ra zi ara fa thief. If you say na chief that they call you, na thief. You never know. Put your ear down. Ra zi ara fa thief. Di afekwe za wa. Di agbadu zori soko. Di thief za na ba thief za na soko. Di thief za. Oh! Ladies and gentlemen, permit me to welcome my father. He's not welcome, welcome. Permit me to welcome my father. The Agbadu Zawad. The Abenevi Welala Welala. The Ubiakala Welala. Woo! Pese na bi lo wo ye ne na na ri to de no ja bere pasi na fa na le na ching mai. Yo se lock de. Yo se lock. O sa ko we me mi. O sa ko we 200 naira did. We yo gene. Messiah. Bobo me. Me na ere chief na. Ere ro. Were no. E na te ma ke na na wa wolo. E na na. E na te na na wolo wa ni. Ate manage na de na no. I will spray that. You know how there's a spray. Wait till they come. I need to stand up. So you see, I won't use this my girl for example now. All those thief. If man dey say that day say, okay, let me get up. I will spray am. E no be even better money o. Maybe e go be 20, 20 naira. If not be say 20 naira, ma 5 naira not dey again. Those one dey for, if not, dey for go find 5 naira change come. Dem come send one small pikin come, maybe like say no be dem dey wan change money. Small pikin come, come musician place or person place come change money. If dem come, dem no go even bring the money from that side o. Dem go waka come. Na as a motive, eh? Aya ya, si ene. Eba na be ya zena. Yoma. Eba na be ya zena na. Abu fie na na fie ha. Aba ke ya sa, abi bi ara sa men, abi ru kere musician la. Osa iworo very sharply. Yo. Ibi na la bi ru de ni aba ke. Don go na de ba ba si na be na ka. Yo, do ara sa di musician na ka ke ru ayo, ru ayo sa na re wo re. Yes, you know be wo ro be ni si. Eti o bala ta si pa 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 ko. Si pa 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 ko na na wa. Eh, te ga na ne ke te ra tu. Yes, yo bi para. Arigo. Arigo ni fari go arigo na. Arigo. Yo mo fre fre yo mere na kwa. Yo mere. Awo che la mata ngoni me ngoni mata ngoni me no me rani. I know those kind of kiss. Wa be ya se de me so wo sara. Yo me lock up le le le. Me ro bo na gbo mo le me bro. Nothing fuck me with you. Yo me me be wo wo fa. Keri shi mi na na. Minister na. Minister na be 20 na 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 ko. Ela na na me. So go abi ni be kie. My girl, don't even. So go abi ni be kie fi yo. Ani be boy, ani be boy. Musician no pare de me. Camera. Yeah, yeah. That is so funny. Hey man, our people, our people, my people. Yeah. The musician na we gbe so se shi fi na. Se do kere. Wetin? Ase ko wa pa fun sara. Yes, the musician no be. Origo, awesome. That chief. Yes, you know, very chief. Yes, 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 yes. As a boy, I wear. Oh, yes, sir. Well, maybe we're example. Wherever, we don't know how they do us. So, as I tell her, for instance, say the dancer dey dance. Okay. I said, really? Love you. Hey, God. Oh, gbole lele. Ewe pita. Ewe pita wa gbole bere. Ke ba na gbe we na gege. Agbe. It fit na. All this one na big money na hold for you. They no dey hold this kind money. 20 naira. Oh, I don't understand with the 5 naira, but as you with the 5 naira, say, come here. Very stingy something. Na so dem go wan make you dey call their name, dey hail them for the party. Your chigba, nothing. But Uzedo, Uzedo, honourable chief, the rich chief, the original chief, Odagu chief. Oh my God. E no dey make noise. E no even wan make you call im name. If musician wan go meet am say, "How one dey go?" Or just come, make I just say, "Hey, just come." If musician, if that one, they wan even give musician money sef, eh? Some of them go don, either they will give one person the money, come give the musician on a code. Or as they come sef, they just, maybe they go hold the bunch like this. And then they come sef, they just come, they go just do the musician like this. They just package am. They come on, you wan come dey they go just like this. That is the honourable chief. You that come, man, no call him. But get chief that. That's the people I have just described. You understand? Get chief that. Yari emuno. Those are the chief. I didn't want to be party. So, Eme better na. Listen to wetin I dey talk. You see my display now, na so, na so. But Uzedo, honourable chief na, they don't misbehave. Like era chief na chief era. And ye mu no, na dem dey carry take away o. Ara wo wa. Ara wo wa. Reko. Emu bobi na ọra zite bori na. Oza. You sef go dey, you the caterer go dey ask yourself, so, so. Bobi, no be now I carry food put for this table. Oga no ask. The food don dey corner, e don dey down. Before you see now, their boys dem don move am go inside motor. Te wine eti dio, te muti sikapa, te rasio, te raseto, izu ibe di tuzu ede marabobi. To the boot. Spray, dem no dey spray. Dem no dey chop money. Why all those chief dey like that for? So which one you be? Or which one you know? Eh, which one? Na chief you know, abi you know chief? Honourable chief. Honourable chief wey dey pamper, wey dey do things well. All those kind one. Which one you know or which one you be? I just describe them. I don't know which one you be. I don't know which one you know. Eh, na question I ask. So, no come tell me say I dey use chief dey play. No, I dey describe the way original chief dey dey and the way that other chief dey do. Wa seba seba. You wey you know say you be thief, change now, repent, and become an honourable chief, so that you can make heaven. Ayaya. Well, Ujodiwu is not for you, you cannot even smell that.